Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e aho Gofua nei, ko e aho 8 he mahina ha Iulai. Fakamua, kua fiafia lahi e matakau ha Niue, ha kua kautū e tau fetoko he tau matakau olo fua polo sea ke he fetoko sipote i Samoa. Ko e aho ke ua aki a nei, ne kamata ai e fetoko sipote ke 26 aki he Pasifika, ke he tau motu he atu Pasifika, ne kua fakahoko ai ke he motu ko Samoa. Mai he matakau ha Niue, kua kamata ai mo e fetoko he tau matakau olo fua polo sea, mo e matakau lakapī rugby league ke lata mo e tau fifine tokohiva. Kua iloa mai ai he tagata tohi tala ha BCN ko Fiafia Rex i Samoa, kua kautū ai a Christine Ioane ke he haana fetoko olo fua polo mo e taha fifine mai he motu ko Tokelau. Mo e kautū foki a ia he fetoko mo e fifine mai he motu ko Fisi. Kautū foki e tau fetoko he tau matakau tokoua he tau tagata taane, ko Vehala Funaki mo Stan Tafatu, he fetoko mo e matakau he tau taane mai he Atu Kuki Ailani, ne tū tolu ai ke he Commonwealth Games he tau kua mole. Kua maeke foki a BCN ke fakatutala ai mo e tohi kupu lahi he matakau sipote ha Niue ko Hagen Siosikefu he maama he aho nei. Fakaalofa lahi atu ma Niue, kikila mitaki e laā mo e vevela he aho nei i Apia, ko e aho ke ua ai he tau fetoko he Pacific Games. Ko e pogipogi nei he lawn bowls, fā e game ne pele, ti mua oti e fā ia. Ko e liu tei kamata foki e round ke ua he pogipogi nei. Ko e tau mua ia he game ke he fakapā, ke fā, mua ia Chris Ioane, pele ai mo Fisi. Mua foki e matakau tokoua, Vehala mo Stan Tafatu, pele ai mo Toga. Mua foki e kau tokotolu tau taane ha Niue, pele ai mo Samoa. Pihia ni foki e tau tokofā ha Niue, tau fifine, pele ai mo Samoa foki. Ko e tau feua fetoko ke 26 aki he atu Pasifika, kua fakahoko ai foki taha feua sipote foou, ko e pele lakapī tokohiva ke lata mo e tau fifine. Ko e la ia e fakaatā ai ke fakahoko e sipote nei ke he atu Pasifika. Ti pehē nei e tau tuaga he oti ai e tau pele he aho fakamua. Ke he veveheaga A, tū mua ai a Atu Kuki Ailani, tū ua a Samoa, mo e tū tolu ai e motu ko Solomona. Ke he veveheaga B, kautū ai a Fisi, tū taha, tū ua ai a Papua New Guinea, mo e tū tolu ai a Niue. Ko e tau feua sipote he Pasifika ke 26 aki kua hafagi ai he okioki faahi tapu kua mole ke he motu ko Samoa. Toko 24 e tau motu kua fakafano atu ai e tau matakau ke he tau taonaga nei, ke fetoko ai ke he 14 e tau faga sipote kehekehe. Kua fakahoko ai e hafagiaga pauaki ke he Apia Park he Aho Tapu i Samoa, ka ko e Aho Faiumu ha tautolu hinei. Pehē ai e Palemia ha Samoa, ko Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ke he haana fakamatalaaga. Ko e tau feua sipote, ko e taha ni a nei he tau faga mena ke puna mai ai e tau monuina. Fakaaue foki a ia ke he tau matakau ne taute ai e tau fakaholoaga ke lata mo e taonaga nei, kamata mai ai he 14 e tau mahina kua mole atu. Ko e tau feua sipote nei ne amanaki ke fakahoko ai ke he motu ko Toga. Ka e ko e tau kua mole ne pehē ai e Fakatufono ha Toga nākai maeke a lautolu ke fakahoko e feua nei, ati tā atu ai ki Samoa. Kua nava ai e tokologa he tau tagata ne o atu ke onoono ai ke he hafagiaga nei, ha kua fiafia a lautolu. Kua kitia e kaufakalatahaaga he toko 3000 e tau fanau aoga mai he toko 16 e tau aoga tokoluga i Samoa, ne koli mo e fakafiafia e toloaga nei. Ko e tau feua ke 26 aki e tau fetoko sipote he Pasifika, kua hafagi ai he lilifu takitaki tokoluga ha Samoa, ko e His Highness Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi ke ua aki. Nākai maeke e faahi gahua fakapuloa ke fakakite e tau feua fetoko he Pasifika ke lata mo e tau nei, ha kua nākai maeke ke totogi e tau tupe kua fafati ki ai mai he tau kautaha ne pule ke he tau fakaholoaga he Pacific Games. Kua kumi atu ai a BCN News, mo e moua mai taha fakamaamaaga mai he kautaha vakalele Air New Zealand, ke lata mo e tau magaaho ka fai lekua tupu fakaofo e tau vakalele ka tutū ai i Niue. Kua lagakina ke he taha lekua pehē nei ne tupu ai ke he vakalele NZ785, ne nākai maeke ke liu atu ai ki Okalana he aho Falaile, aho 21 he mahina ha Iuni he tau nei. Molea ai e 100 e tau pasese kua nonofo ai ke taha foki e aho ki Niue. Ko e falu he tau pasese ko lautolu ko e tau tagata fenoga evaeva, kua o atu ai a lautolu ke nonofo ai ke he tau fale tali fenoga he motu. Ka e kua fai manatu fakakite ai falu tau pasese ko e tau tagata Niue evaeva mai ke he motu, ko e ha ne nākai tatai ai e tau tauteaga nei ke lata mo lautolu. Ke moua ai e tau poko ke he tau fale tali fenoga ke mamohe ai, mo e ke moua ai e tau vouchers ke totogi aki ai e tau mena kai. Kua tali mai ai he faahi communications he kautaha Air New Zealand ki a BCN, ko e tau magaaho pehē nei, ka tupu ai e tau lekua tupu fakaofo pehē nei, ko e ha lautolu a tau tauteaga ke lagomatai fakamua ke he tau tagata kua nonofo mamao mai mo e malē vakalele. Pehē ai a Air New Zealand, ko e lagomatai foki a lautolu ke he tau vouchers, ke moua ai e tau mena kai, mo e ke lagomatai ke he tau hea telefoni ma e tau pasese, ke matutaki atu ai ke he ha lautolu a tau magafaoa. Pihia e falu tau lagomatai ha lautolu, ke lata mo e tau magaaho ka tupu fakaofo ai e tau lekua ke he kautaha vakalele Air New Zealand. Matutaki ai e tau folafolaaga ke he pepa tupe fakalatalata he Fakatufono, ke he tau tupe lagomatai mai he motu ko Niu Silani, ke he fatifatiaga tupe 2019 ke he 2020, kua amanaki ke moua ai 25 e miliona tālā. Pehē mai e pepa tupe, kua amanaki ai a Niu Silani ke fakamole ke he Investment and Development, ko e tau tupe katoa ko e 25 miliona 95 e teau afe tālā. Lauia ki ai e 7.5 e miliona he tau tupe fakahū fakahako ke he pepa tupe he Fakatufono. Kua fafati mo e vevehe ai e tupe lagomatai mai ha Niu Silani ke he tau fakaholoaga fakalaulahi he Fakatufono, ko e 7 miliona. Ko e tau fakaholoaga renewable energy, 5 miliona. Manatua Cable, 2 miliona. Fale Fono foou, ko e 2 miliona. Tau lagomatai ma e faahi gahua fenoga evaeva, 1 miliona, 150 e teau afe tālā. Mo e tau totogi he tau tagata gahua mai fafo, ko e 1 miliona, 710 e teau afe tālā. Ko e faahi malolō tino, kua moua ai 587 e teau afe, mo e faahi fakaako tama, to moua ai 798 e teau afe. Ko e falu tau tupe lagomatai mai he tau matakau mai fafo nākai putoia ki ai a Niu Silani, ko e 3 e miliona e tau tālā. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Gofua nei. Manatu ke o atu ke onoono e tau feua sipote he aoga tokoluga ka fakakatoatoa ai ki Paliati he Aho Lotu he faahi tapu nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.